Azul. Ass-agi, c'est le 11 juin, c'est la journée internationale du jeu. D ass gar leǧnas n turart. D ass i texdem l'UNICEF, dédié pour le jeu-agi, l'enfance. Xaṭer ass-agi, bien sûr, c'est une journée n uḥesses d uwɛi. Ufan-d ass-agi aṭas seg warrac i yenḥafen deg turarin-agi. Et c'est pour ça i xemmen la journée-agi, commencé en 2024. D acu d azal i yesɛa wurar i tgemmi neɣ i tezmert deg ugrud neɣ deg uqcic? Alors, aseggas-agi, le thème i s-fkan en 2026, xemmen-as Protégeons un jeu, protégeons l'enfance. Ça veut dire, ufan-d ass-agi aṭas igerdan, aṭas n warrac, inek xaṭer aqcic, il a le droit et l'accès d'un jeu. Alors, uɣal ɛawed nekkni ar tallit-nneɣ, zik, on a l'accès-agi à le jeu, ur nḥaf ara, gwawen kra les jeux, kra n turarin i netturar zik. Bien sûr, wigi d ileqqafen, tigi d tiɣunam neɣ d tiqeccaḍin, wagi d akrar d wulli i netturar surtout akka i unebdu. Tagi d ddama. Alors, turarin, bien sûr, turarin-agi, nenna-d, sɛant azal i tgemmi d tezmert deg ugrud. Xaṭer dagi, bien sûr, tura wigi, c'est des jeux, turarin, yezmer ad ten-yurar uqcic, yezmer ad ten-turar teqcict. Dagi, pour développer les capacités mentales. Xaṭer dagi akk d leḥsabat, c'est des calculs, c'est la concentration, c'est de la précision, et surtout, c'est de l'intelligence. Dagi, yella même échec et mat. Alors, ad tdéveloppiḍ, aqcic ad idéveloppi les capacités mentales, u llant pour développer les capacités physiques, inek, une activité physique, anida netturar, ama d timesqerqert, ama d tiqemca tufra, ama d tirkelt, yani, dédié i warrac i yellan guerriers. Ma d tiqcicin, daɣen, sɛant turarin-nsent i yellan, ama d la marine, d la corde, neɣ pour développer les capacités physiques, anida lǧessa-nsent ad texdem. Alors, le plus important deg turarin-agi-nneɣ n zik, imawlan-nneɣ ur sdépensin aucun sou. C'est des jeux à 0 dinar. Baṭel. Alors, akk aqcic, il a accès, yettruḥu ad yurar baṭel. I wagi i yellan très, très important. Netturar yerna baṭel. Par contre, tura, les jeux i yellan tura, yekcem-d wedrim. Ama d les jeux électroniques-agi, ilaq ad tesɛuḍ un portable, ilaq ad tesɛuḍ l'internet, kulci d adrim. Mais turarin i yesɛan les activités physiques, anida aqcic ara tawiḍ ɣer le manège, ass-agi, le parent ilaq ad iheggi une bourse spéciale, surtout ma yesɛa ddeqs n dderya. D tawaɣit. Alors, même ass-agi-ni, dans les cités, anida une aire de jeu akkagi i warrac, c'est rare anda tafeḍ akkagi. Neɣ ulac akkit. Ça veut dire, arrac n ass-agi nḥafen deg les jeux-agi. Et c'est pour ça i yexdem l'UNICEF la journée-agi dédiée pour le jeu-agi. Nekkini ass-agi gwawen turarin-agi kan neɣ tiqdimin, tiqburin. Ma la wi yesɛan kra n turart akkagi, yurar-itt akkagi zik, ad tt-id-yernu, deg-s ad tt-id-yesmekti, u ad s-yerr tajmilt. Inek, tous les enfants naissent pour être heureux. Profitez deg la journée-agi, au moins, awit arrac-nwen ad uraren, neɣ uraret yid-sen. Tanemmirt.